Wok lang ha mo ji gɛt. Mo be ye ba be yi yɛn a ni ha mo yunung e ji lɛm mo. Ta siri Dagwi wula wo, ko ra lang la ti ba wok ye na ro shak. Shoyin mwa ni ha vwel e ji lɛm Berom, me mwat basa mo Yakubu Dungyang ma site. De ba mi hin hwɛ not wok lang ha mo ji jeng siri yemo. Ko bemakuk ba ye sɔ ni gbang e jeng o shak, hi tɛrɛ hwey hi lasi hɛn wɛt, ko hi tɛrɛ hi vɔk ni sisɛng. Ko yaga ano de bevwel beba e Africa, Nigeria na Gambia, ba ye ey wɔgɔ yɛn e tɛ vɔ na be di ba wunang to, na be to shomo, na bemat beves bemo de ba ro bevwel bemo na sɔn shi ko tyɔng wɛt. Mwat sɛlɛ gbong o wo vwel Nigeria e bak kwɔn bɛ nkanang, Da Mohammed Abdulkadir, a ye bevwel beba vemo ba ga sɔ ri yɔm dingding yaga yere pyɛ jining yemo de ya bɔ hɛn mwa ha vit sa ni tyang. Abdulkadir a ye gbong o wu bak kwɔn fwom bɛ nkanang Nigeria, Major General Bashir Magashi, na gbong o wu bemat nuyel bemat Gambia de ba si sa ngamo Nigeria, mwa hɛn ba ye ey wɔgɔ yɛn e tɛ vɔ, ko be ra fwom da ko bok rwang gwom mo de ba tɛ vɔ mo, ko be ra gwɛt yɛt-yɛt sire mo de ba ye ey re tɛro na be di vwel ha sa tyang. Magashi a ye wunang to hemo ha vey e ji jeng yende ya jam, yaga mwa bevwel beba vemo ba si di yɔm dingding e vɔ bemat vemo de ba ye wɔgɔ hwey hi wum vwa wɛt, ko mwa da di yɛ mo arɔng, na hwey o arɔng mwa hɛn vit a mwande ye mwat a be yis, yaga yere yɔm da ba si sɔ. Ko be bɛrɛng wɔgɔ wunang to hemo da hi sɛlɛ bevwel beba vemo ngano, yaga be dɛm bevwel beba vemo mwa be vey ko be wunang to da be di ba wunang ni sisɛng kawɛ mo da be di gwɛ gung a gwɛ da be nusu rɛt, yaga na be sɛ ga fat na yere pyɛ yemo de ya si tɛ vwel hemo rɛt. Ko re yɛ Dagwi sɛlɛ hɛn, yaga ha bɛ nkang bemat beba ha dal hi mwat gwining. Ko Dagwi nɔng bevwel beba vemo wyang na be ra pyɛ re jam, yaga not sa tyang mwa hot. Lɔ gufwa sangal vwel Plato, ha ye hi nɔng kawɛ bak kwɔn fwom sa to hɛ wut bama, hemo ngande ha ye hi ra tomong vende hi vɛ bemat vwel Plato na ha ni tyang e ji hɛ. Ko ba ye yɛn bi nɔng ɛn wut bama dingding da be di wɔgɔ ba sɛ pyɛ de ba si simi. Mwat nuyel e bak kwɔn fwom vwel Plato e bak ha ni tyang bek voshon ni Kular de a dunga ba re lɔ gufwa sangal vwel Plato mo, e jeng de ba wɔ kwɔn wunta lɔ hwal hende Zenith ba wunta hɛ de be tang hɛ Zenith Life Specialist Hospital e Kufang e Jos rwa batin. Mwat nuyel o de a gang mwat gbong o hwak e bak kwɔn bɛ ni zɛt yere pyɛ de ya kye e bak kwɔn fwom mɛ, John Shirbe, a ye da lɔ mɛ voshon Lar a kyul ɛn na yere fwom rwat gwomo de yɛn ba ra gwɛ, yaga ha ni tyang bemat na si pyɛ jɔgɔ wɛt, ko ni kyɛn bemat na si pyɛ de jam de be ra jɔgɔ na yɛ wɛt, ko yang ɛn shoyin naka-naka na yere fwom gwomo de na ra. Ko yɛ mwat de a wunta kwɔn fwom hemo, lɔ hwal hemo ngano, gwong o wu kwɔn fwom ITF, Da Joseph Ari, a ra won na Dagwi nang an ni sisɛng, na nang an tɔk, na nang an yere begwong vene ya ni kwɛ da be di wɔgɔ ha sa ni tyang bek bemat vwel Plato ha si hi yel, ko be ra fwom gwende hi sɛlɛ vwel o arɔng naka. Gbong o wu lɔ hwal o, yɛ voshon Sule Jibrin, a ye lɔ hwal o ha se yaga be da be re zɔng wɛt, ko ha se yaga bemat bepɛng arɔng, yaga bekwang kwɔn fwom lɔ hwal o ba se lɛk, ko kawɛ mwat e tɔk wa kya ni tyang e lɔ hwal hemo. Voshon Jibrin a ye, yɛ si jut jeng yɛ mo na yɛ yi hi mwa bemat vwel Plato wɔgɔ e ra fwom e ji ni pɔlɔ ni mo ngano nɔrɔ, e bak kwɔn mat vemo de ba vɔk rɔ hemo de be tang hɛ IVF, yi re mo vɔk ɔ pɛl tat be yel, na di mwa mat vene ba vɔk rɔ hemo ba sɛ fwom e nɔrɔ vit a tala ko dalɛng gwining. Yaga ano si yi hi mwa Berom, nusu hin mat vene ba vɔk rɔ hemo de in wɔ de na sɛ sɛlɛ e lɔ hwal hemo arɔng. Bemat rɔ behak de ba se lɔ kwɔn hwal hemo ba ye kewɛi, lɔ hwal hemo ha se rat o vit a yere mo, yaga be ra fwom mɛn vit a jɔgɔ, ko pyɛ fwom mɛn ya ti si ryat o arɔng, ko be wusung bemat to naka-naka, ko tang bemat lɔ ye mɛn, ko ne tyang ne pi yel zɔng yel mo kwɔn o. E ji bemat de ba se e de wunta kwɔn lɔ hwal hemo ano ha wunang ɛ na mwat nuyel wunang to bemat Kufang, Dadung Shibi, na Professor Josiah Mutihir na Zarap Dagwi Isa El-Buba wu EBOMI. Ba ra ba nɔng nu ha e kwɔn wunta lɔ hemo, ko ba ra won yaga lɔ hwal hemo arɔng, ko ba tu gwɔrɔ da be bɛrɛng yere pyɛ fwom de e se kwɔn o, ko e bama mo ba yere kwam tuk yaga gwɛ shey yɛ gbong o voshon wu lɔ hwal hemo, ko re yɛ Dagwi sɛlɛ hɛn da nang an re to e ji tomong vende ni kya ra vɛ mwa. Yɛn ɛ ni ha vwel ɛ ne mo ji lɛm Berom, ka siri Dagwi wu lɔw rega si mo hi vey, ko lang de pe bwɔk yege ro shak, Dagwi kyɔk ri ji vingken. Me Yakubu Hwe Dungyang na Le Lyop ma site pɔlɔ min tyang a mwa Berom, Dagwi sɛlɛ hot mwa.